Tuni a Bible coaching class tel ding a hong pai, hun hon pia, ngaikhe ding a hun hon pia tengteng, hiai Toupa Jesu Khrist min in chibai ka hon buk masa hi. I hun paisate a, tangthupha toh kisai i en a, gospel tangthupha toh kisai a i genna hi. Pathian in i khelhna tengteng tangtawn ding a hon ngaidam ta, tangtawn tatna ana bawlsak sa, huai kha gingtate hi i chi a. Ahihleh tua i gen lai in, i khelhna tengteng Pathian in ngaidam ahihleh, maban a khelhna va hih kha leng tuate bangchi ahi ding hiam chih toh kisai kha tunin a dawnna kha i pe dia. Hiaite hi ngaihtuah leng uthuai sa a. Piangthaksate'n khelhna a hih theih lailai diam? Maw, piangthak ka hi a, tun a Khrist a ngaihdamna tang ka hi. Ka si tan a ding a leng ngaihdamna tang ta ka hi. Himahleh leitung a om lai ka hih chiang a kha khelhna va hih kha thei ka hih ziakin, tuate va hih kha leng bang hita di, huaite bangchi ta di chih toh kisai kha theihna poimoh mahmah hi ziakin hiai hi hoihtakin na ngaikhe leng uthuai sa hi. I chih bangin, ka khelhna tengteng si tan a ding ngaihdam ahihleh, ka ut dandan in om leng, maw, bang a poi dia, vangam kai thouthou di ka ve le, maw, ka sih ma tan dong a ding a khelhna tengteng ngaihdam hita ahihleh, tun chu ka ut dandan in om in, ka ut ut hi in, khelhna bangchi teng in kibual lengleng, ka kha chu vangam kai thou di voi, bang a poina maw, chih ngaihtuahna kha a nei om dia hi chih hi zan lam a hun masa i gen ahi a. Om taktak mah ahi chih thei dia. Huan a khatte bangin, khenkhat bangin hiai bang ngaihtuahna nei maithei. Piangthak ni, ngaihdamna ni, ka khelhna tengteng ngaihdamna ni, ahihleh huai ni a kipan a chu license mu ta kei ve le maw, chih bang ngaihtuahna om thei ve maw. Ut dandan a om thei, ut dandan a khelhna hih thei tai, tun chu license kimu tai ven. Chia kha, vangam kai di thouthou ka ve le. Tun leitung kam sung neu kha chik ka enjoy kei dia, nuam teng ka om dia, ka sih chiang vangam lut di ka ve chia. Huai license bang dan a ana ngaihtuah kha bang leng om kha dia hi. Huaiziakin hiai bang ngaihtuahnate i neih khak zenzen leh hi diklou ahi chih tunin Laisiangthou pan en tou leng chi dan hi. Sawltak Paul in tangthupha thu ana gen lai in, a tangthupha gen kha tangtawn tatna mah ahi a. Huan a ngaihdamna thu a gen bang leng tangtawn ngaihdamna mah ahi. Hun paisa, tu hun leh hun hong tung ding a, i khelhna tengteng Pathian khatvei thu a ding a, setdet ding a ngaihdamna ana bawl ahi a. Huan a huai mah tatkhiakna ana sep ahi. Huai thu hon gen tou, hon gen tou a, huchi hon gen tou lai in, a lak ua mi khat in, hiai mi pan kha, hiai mi pa bang i sak leng maw, hiai mi pan kha, huchi ahihleh, i khelhna tengteng Pathian ngaihdam ahihleh, ut dandan khelhna khong va hih leng, bang a poi hiai ta, chia kha, hiai pan kha ana dong khen ahi chih thei dia hi. En hiai tangtawn tatna, tangtawn ngaihdamna i hon gen chiang a, mite kiang a license pe dan a ngaihtuah di hilou in chin. Hiai kha Sawltak Paul in ana gen lai leng, mi tamtakte lungsim ah hiai ngaihtuahna om khin ahi a. Huai kha Sawltak Paul in dawnna a piak bangchi in dong hiam chihte en tou leng chi dan hi a. Romte bung 6, tang 1-na i chin a chia, bang i gen ta dia le, maw, bang i gen ta dia i ta le, hehpihna khan sem theihna dingin khelhna a om nilouh louh ding ua hia? Hehpihna hong khan theihna dingin khelhna hih leng, Pathian hehpihna hong khang toutou mai lou di maw? Khelhna tam semsem leh Pathian hehpihna leng tam semsem lou di maw? Chi dan a kha ana lai ve. Huaiziakin hiai mi pan a dot kha, tun a ka khelhna tengteng ngaihdam hi ta leh, ka ut dandan in om leng leh bang a poina om a, Pathian hehpihna om ka thou ve le, maw, chihna kha ngaihtuahna nei a. Hileh Sawltak Paul in a dawnna bang a chia le, Romte bung 6 tang 2-na i chin a chia, om nilouh louh hial ding, eite khelhna lam a sisa, khelhna bangchin i hing thei lailai dia? Oh, om nilouh louh ding, tua bang ngaihtuahna pen diklou ahi. Khelhna, moral sin i chi hiam maw, niteng in khuai khelhnate bang leng hih ding chihna lampang hilou ahi, a chihna hi ve, a gen maw. Huaiziakin, hiai toh kisai hoihtakin en thak ni. Huan a question dang khat a dong nawn a, hiai a le, ahi. Romte bung 6 tang 15-na ah hichi'n a chi a, bangchin ahi dia leh, dan vaihawm a om i hi kei ua, hehpihna vaihawmna om i hih zawk ziakin, khial ding uh ahi diam, i khial ding uh ahi diam, maw. Dan a om nawnlou, Dan pen Jesu Khrist a bukim ta. Ahihleh hehpihna hun kipan ta. Hehpihna om leh, ahihleh dan nuailam nawn lou chiang a hehpihna om chiangin kha, i khial lai diam leh. Khialna ut dandan i hi diam. Chihna dan ahi ve question. Hileh, Sawltak Paul bang a chi a leh, certainly not. Hi zenzen lou, hi zenzen lou hi. Huai dan hi zenzen lou hi. Chia kha, ana gen ahi. Huaiziakin a, thei khial kei ni. Tangtawn ngaihdamna i tan hang a, tangtawn a ding a tatkhiakna i neih i tan ziakin a, utdan dan a om thei ni, om ni chihna lampang hi zenzen lou hi, chih tuni'n a thei leng uthuai sa hi. Hiai a ka gen nop khat tuh, license bang a ngaihtuah khakna kha. Huchidan ngaihtuahna i neih leh bel, a Laisiangthou a message pai pen man khat a tak lou hi lim di hi chih kha i ngaihtuahna om di hi. Etsan ding in a license kichi hi, gari hekna di, gari hek chihna ding license i nei a. A hek thei taphot in kha license a poimoh ahi ve. License lou a gari hek a om leh mat thei ahi a. License neilou a gari hek a om leh, sepaih ten jail a leh khum thei ahi ve. Huaiziakin kha, hiai license na neih chiangin kha, na lau nawn kei a, mahleh. License nei a i hek chiangin kha, lau bangmah i nei nawn kei a, patauhna i nei nawn kei a, bang hiam mi na hon a man an check leh leh, confident maw kimuang takin a, i license i lak a. Hiai ve chihna, phalna nei ka hi chihna lai ve. Ahihhangin hiai license gari hek thei license nei na i ziakin a, na utdan dan in a, a lai, a lang, a lang na tai chihna hilou hi chu. Gari khat nei a, license nei a, etsan in tun hiai bang a Munirka flyover a om a. License nei kei ve leh chihna Munirka flyover a leh, leh ding leh chin om fen fen bo leh chin kha. Bang chi di. Ha? License ka nei voi. Nei ki daya. Mi hichia a tai diam diam lai na, na huang leh tai tawh in la. Hey, hey, bang dang chi leh tai, dong khol na ve chi. License na nei ve, nei ka ve leh, chi maw leh. Hi thei lou ve chu. Maw, huaiziak license chih pen kha utdan dan a hihna di thil, hilou ve chu. License chih kha phalna, zalen tak, lau neilou tak a kha, hoih tak a lungmuang tak a na hek theihna ding a, license hong kipia hi zaw chu. Nang utdan dan a hek a, na utna munmun a khol a, na utna munmun a tai a, hihna di dan a license kipia hilou hi, chi thei di. A nihna ding in a, sammet ten kha license a nei ua maw. Sammet ten kha license chia phalna kha a nei ua, ua license a tak ua maw, sammetna mun ahi. Hiai mipa kha sammet thei phalna piak ahi chi. Ahihleh sammet theihna permission mu ta na i chihna, sakol bak tawh vak in a, a lang a lang a, mi nou teng a sam a lai na hat tan suk jal jal maw leh chen thei diam. Numei teng khong ban kai suk, sam tan suk mai, bazar khong a vak in, pa mi mu mu khong tan suk mawk di. Sam tan mawk leng bang chi di. Mi non beng lum di. Hileh na, license nei kei ve leh ka utdan ka tan kei dia. Chi thei mawk lou chu. Huaiziakin kha, Pathian in ngaihdamna hon pia hi, tangtawn a ding a ngaihdamna, na khelhna toh kisai mawngmawng a worry nawn lou ding, na khelhna toh kisai mawngmawng a lauhna nei nawn lou ding, judgment toh kisai mawngmawng a lauhna om nawn lou ding, God mun lauhna kichi himhim om nawn lou ding a, Christian hinkhua lungmuang tak a na zat theihna ding a hiai, ngaihdamna hon offer hi zaw ve. Huai ngaihdamna pen kha nang utdan a zatna ding hilou in chin. Hoih tak a huchi'n ngaihdam a i leh kei leh hoih tak in ka om di, i chi di hi zaw chu. Huaiziakin kha, license nei ten a, na utdan dan a sammet di hi zaw lou in a. A met di hoih tak a dan zui chetchet a met. Hong hi dia. Gari hek di ten kha license kha a dan zui kim a hoih tak a na hek chiang kha lauhna om lou ve. Huai bang dan in a ngaihdamna bang leng license dan a na la kei leh bel hoih tak in la vet in la, hoih tak in hek in la, hoih tak in a na hinkhua zang leh chin nang a license leh hi kha thei mai. License hi a hoihlou lam mawngmawng dang ngaihtuahna di hi pah lou hi chi thei di hi maw. Huaiziakin kha, sawltak Paul in ana gen hi. Tuni toh dong a leh i gen thei mah hi. Huan a, hiai toh kisai a hi, khenkhat ten a, hih thei nawn lou bibek maw. Piangthak ta ten kha, khelhna kichi mawngmawng hih thei nawn lou bibek dan a ngaihtuahna a om sek a. Huai bang leh dik khin lou ve. Thei chiam na? A Bible tang pansan uh kha hiai deuh ahi a. Johan kha, First John bung 3 tang 9 na. Kuapeuh Pathian a suak in Pathian chi amah a om gige ziakin thil a hih khial kei. Pathian suak ahih ziakin thil a hih khial thei kei hi. Thil a hih khial thei kei hi. Thil hih khial thei nawn lou, khial thei nawn lou. Piangthak diktak nei leh khial nawn lou mawngmawng ding ahi. Chi theihna vual hilou ahi, hi chih theih ngen hi. Hiai a context kha i theihsiam dia hi. Hiai a Pathian akipan a suak ahi a chi, a chi maw, the seed, hiai kha a chi kha, hiai a chi, seed i chih pen kha poimoh eive. A chi kha amah a om gige ziakin, chi ve. Hiai a chi a chih pen kha, Peter khatna bung 1 tang 23, First Peter 1:23 a maw. Chi se thei lak ahi lou in a, chi se theilou a hing gige a om Pathian thuhing akipan a piangthakna hi zaw, chi ve. Huai chi se theilou a chih pen kha bang ahia chih leh tangtawn ngaihdamna. Pathian in huai a chi se theilou, huai a hai chi a bul a Eden huan ana tuh pen kha, huai a chi Jesu'n hong puak khiak, a chi se theilou a hing gige tangtawn a om, huai ngaihdamna apan a piangthakna hi ziak un a. Hiai hi, a za phot, a thei kha phot in kha, hiai khelhna hih theilou ding ahi, a chih hiai khelhna pen kha. Moral sin i chih hiam, niteng hinkhua a na hom dan a na khelhna pen gen hi zaw lou in a. Hiai a kha is a sin of rejection maw, nialna. Eive, nialna, a gen eive. Huaiziakin kha, khelhna hih theih nawn mawngmawng lou ding, chih dan a bang, va nak focus luat bang leng, i Laisiangthou in hiai bang a kha tampi a support hen lou hi, hiai. Huan a Hebru te, khat a leh kigen lai a, Hebru te bung 10-na kon sim zual dia kha, tampi te'n theih khelh kha kha dia. Hebru te bung 10, tang 26 ah hichi'n a chi a. Thutak theihna kim i tan nung ua, thil i hihkhial teitei ngal in zaw. Khelhnate a dia kithoihna om ta khelh lou ziakin, vaihawmna lauhuai mulkimhuai tak bang hiam leh, doumite kangmang ding thangpaihna mei maban a nei in i om zaw ta ding hi, chi. Hiai ahi, hiai a ana gen kha, bang ahia chih leh, thutak theihna kim, ma. Thutak theihna kim. Thutak thei, huai theihna kim nei khin, huai leh i tan nung in a, chi ve, i gintak khit nung a, thil i hihkhial teitei in zaw a chih kha. Hiai thutak theihna chih huai a sak a, a verse sak sim suk leh chin kha, Pathian in a, i khelhna tengteng ka ngaidam ta a, na khelhnate uh ka thei gige nawn ta kei ding. Ngaihdamna omte a ding in a, amau a ding kithoihna, khelhna toh kisai kithoihna bangmah om nawn kei ding. Huaiziakin a, tunglam a Pathian kiang a zot theihna ding hangsanna a sisan ziak i nei ta hi, kon gen suk, kon gen suk, kon gen suk in chin. Huai kha tua 26-na ah gen kha. Huai thutak theihna i neih khit nung a, zak leh za a, pom leh i pom khit nung in a, khelhna i hih teitei in zaw a chih pen kha, huai thutak pen i nial teitei in a, huai thutak pen i pom kei teitei leh a chihna eive. Huaiziak hiai pen kha, hiai toh kizom khawm ahi. Hiai khelhna chih pen kha, hiai a niteng i te khelhna, zuau gen nai kei leh, angkawm nai kei leh, tu gol nai kei leh, bang bang hiam khelhnate guk ta na chihte hilou in chin. Khelhna thutak nialna kha khelhna gen eive. Maw, hiai pen kha eive, ngaihdam theih nawn lou. Huaiziakin a en leh chin hiai, a gen teng a khial theih nawn kei chih pen kha, focus pen kha, hiai a, character lam bang hi pah lou ahi chih theih ding ahi. Maw, khelhna tengteng Pathian ngaihdam ta hi chu. Ahihleh huai ngaihdam khit nung in kha khelhna khat hong pawt khia mai ve huai. Huai pen kha ngaihdam theih nawn lou khelhna. Bang ahia chih leh kha rejection of sin. Ma, sin of rejection. Pathian thutak hing tangtawn tatna thu za a, tangtawn tatna ngaihdamna thu thei a. Huai na pom kei teitei a, ka pom nuam kei hi a dan chu ka gingta kei. Na chih leh na ngaihtuahna hi ta hi. Laisiangthou in gen ahi ziakin a maw. Huaite a ding a kha khelh ngaihdamna om nawn lou ahi. A chihna eive. Hi a? Huaiziakin a, hiai kha pawlkhatte pom dan ahi a. Huan a khenkhatte in a, sa leh sisan nei lai hi ziakin kha, khelhna hih kha thei mah hi hang e. Ma, khelhna hih kha thei mah hi hang e. Ahihleh huai khelhna hih khakte bangchi hita ding. Chi eive tua i dawn nop pen kha. Sa leh sisan nei lai i hih ziakin a, khelhna leitung a om lai i hih manin a, hihkhial kha thei mai hi. Chih hi i Laisiangthou in mun tampi a ana gen zaw ka hi, chih thei leng uthuai sa. Huai ding in a, kikhek leh kikhek lou thilte kha i theih ngai hi. A masa kha, a kikhek a om a, a kikhek lou thil leng a om ahi, chih theih ding ahi. En leh. A kikhek, maw. Kikhek leh kikhek lou thilte om eive. Pathian mai a i dinmun uh kha, Pathian kha thukhentu ahi a, ei pen kha mikhial ahi a, i tunna ding kha gawtmun ahi ve. Hiai kha, i pianthak ma, ngaihdamna i tanna ma dinmun eive. Hilele, i hong ngaihdamna Khrist a bukim sa pen i hong tan chiangin kha, Pathian, thukhen Pathian pen kha Pa Pathian hong suak a. I dinmun mikhial pen kha, tanu tapate hihna hong suak a. Huan a i tunna ding pen kha vangam hong hi ta hi. Hiai kha positional change maw, dinmun kikhekna ahi ve. Hiai kha mihing bang leh i dinmun kikhek khek thei ve. Khenkhatte naupang dinmun hi hong tailor ua, hong piching deuh ua, huan a tuailai dinmun hong hi ua. Tuailai zoh chiang zi leh pasal hong nei ua, nupi papi hong hi ua. Huai khit chiang pu hong hi ua. Maw, huai dan a, chia i dinmun kikheng toutou hi ve. Huai bang dan in Pathian in a, cross a ngaihdamna i tan ni a kipan in a, i dinmun ana kikheng in a, hiai a kipan in hiai kisuan ta. Thukhen Pathian pen, Pa Pathian ta, ei mikhial sikha pen kha, tua ta, nu leh pa, maw, a nu, tanu tapate kihi ta. Huan a i tunna ding gawtmun pen kha vangam hi ta. Ahihleh kha kikheng ahi ve, i position kikheng ahi ve. Ahihleh a kikheng lou khat om bang ahia chih leh, i human nature kikheng nailou. I omna, i taksa kikheng nailou, i mihing zia leh kikheng lou, i duidai leh kikheng nailou, i bazar leh kikheng nailou, i va hoh zelna, i va kimuhpih zelnate bang leh, bazar bang leh kikheng nailou. Huan a, na lungsim leh kikheng nailou, na nature himhim khat leh kikheng om nailou, hilele, na dinmun pen kikheng ahi ve. Huai pen kha ngaihdamna na tanna tungtawn a om ahi ve. Huaiziak na character kikheng ziak a piangthak hilou chin a. Piangthak diktak na hih chiang a kha, license nei ta na hih chiang a, hoihtak a hek hon sawm ta di chin a, a hek soi, a hek doidoi bang leh hoihtak a siam ta ding. Maw, sam met di bang leh hoihtak a ut ut gam met di hi zolom in chin, hoihtak a kha en vengveng a met di hi ta hi chu. Pilvang tak hon met ta di ni. Huaiziakin kha, i hinna kikhek bangmah om nailou ve ve. I character kikhek bangmah om nailou chu. Huaiziakin kha, a hoihlou bulom ngen mah saptuam bang lua thang a hong piang. Huai kipan a awl bang kikhek tou, kikhek tou di chu. Hiai pen kha, poimoh a poimoh ahi chih theih ding ahi. Huaiziakin kha, hiai a kikhek leh kikhek lou om pen na hinkhua a theih kei leh. Hiai na hoih hih chiang a, a piangthak bang kisa di. Hilele, huai dan in hilou ahi chih theih ding ahi. Tuna, Pathian in a, tua kha, a hon dil dan kha, hong tuam ahi ta ve. Leitung khovel ah i chia hing khawm mahmah lai ve. A piangthak om a, a piangthak lou om maw. Huan a ngaihdam tang toh ngaihdamna tang om a, ngaihdamna tang lou, niteng a ngaihdamna zongzong leh om lai ve. Ahihleh huai piangthak lou leh piangthakte Pathian bang hon chi dil ahi ta. I omna leh kibang, i nekzonna leh kibang, i khosakna leh kibang, i office kaina leh kibang, maw. I bazar kaina leh kibang. Ahihleh huaite bang hon chi dil, i chih chiangin kha, hon dil dan tuam ahi ve. Piangthak tate, piangthak sate hon dil dan toh, piangthak nailoute hon dil dan kha kibang lou ahi chih theih ding ahi. A masa kha, piangthakte kha, tua i chih bang a kha, i lungsim in bel ngaihdamna tang in, thudik bel pom chian mahmah ahi ve, hilele, i dinmun, i khosakna, i character hinkhua, ahihkeileh i bazar kaina khong bang, niteng khelhna i chih maw, huai khelhnate bel om kha thei ahi ve. Huchibang khelhnate, tupmawng khelhna toh, tuplou mawng a khelhna. I va hih khak leh, tup hetlou a khelhna hih khak om thei lai maw. Khelhna lam leh phawk kha lou, hichi va hih pen kha khonung khong a thei kha. Oh, hiai pen khelhna ahi ve leh chia. Huchibangte kha, i phawk khiak hun hun a Pathian kiang a ngaihdam nget di. Toupa hon ngaihdam in. Hiai, na ngaihdam sa hi, ahi mahleh ken thei hetlou pi in a ka va hih kha gui maw ka chia. Huai ngaihdamna i nget pen kha, a di dan mah ahi ve. Huan a, tupmawng a khelhna na hih leh, ngaihdam leh ngen theilou di ahi ve. Tupmawng maw, tupmawng a khelhna na hih leh, ngaihdam nget leh haksa mahmah ding a. Huaiziakin a, huai khelhna na hihte kha, tupmawng khelhnate kha, Pathian bang hi dia chih leh, thununna hon pe di ve. Thununna maw. Chastisement i chi a maw. Huai thununna hon piak chiang a kha, hiai nang hong kipuang di. Confession i chih maw hong kipuang di. Huaiziakin a thununna leh kipuanna kha, a pai khawmkhawm. Ahihhang a masa zaw pen kha thununna masa in, huai zoh chiang kipuanna in zui. Kipuanna confession, thupha tawina i chih kha, kipuanna i chih kha, baihlam chik a piang hilou ahi. Sawina khauh deuhdeuh leh kipuanna baihlam deuhdeuh chih ahi ve. Tate khenkhat in laizial hon tep ua. A laizial tep ni ua man kha chek hilou ahi ve. Kha nih kha thum hon tep khin un zong sang sim chiang hong kiman khia pan ahi ve. Huai hong kimat khiak chiang a, laizial tep hon chi uh chiang ngoh leh chih leh um lou di ahi ve. Eh, kuaman tep thak lou, tep lou, tep lou, tep lou, chia pang a pang di uh. Hilele, nitak khat khong toh khong zep di maw. Nihvei khong non zep chiang a chu. Eh, ka tep mai, ka tep mai chia kha hong kipuang gei mai di ahi ve. Tua, kou bang leh nidang lai kha, ka neu lai ua, ka pute khat hon kha, ka pa chin zian ni. Nidang a, ka na omna maw. Laizial tep leh hon thei kha ta chu. Chiang, ching pum hoih deuh mai kui ngiungiu. A tapa pa toh kei toh. Khe kolon suah sak. Laizial tep pum maw chu, a tung a chu tep lou kichi ve, kigen lou chu. Leh leh, thei lou chiang ua kha. Pa leh, chen khat khat an zial, puan ak suah, khen huai a kipan zep. Huai a ching pum, a kima, a kitap matan, a zan nim nim matan, kizep, lupna tung bang chu kilum thei sel lou, nungzang teng. Kot lou lel maw. Huchia kiom in, lel huai nu maw kitoh veng veng, kibang chu toh veng veng mai maw. Huai lai kha, pawl khat kha, pawl nih khong ka sim lai hi de, kineu lai chu. Dawm lou hi a le. In, huchia kha, kipuanna kichi hi baihlam chik a piang lou in chin. A khauh leh kipuanna baihlam di hi. Huai bang dan in Pathian in kha, theikel kul ahi, khelhna te na hih teitei, nih vei thum vei na hih nung a leh bangmah hong piang lou, li vei nga vei na hih nung a leng, thununna leh tang ngei mahmah lou huchia na hinkhua pai toutou leh bel, Pathian ta hilou dai di nei ve. Huai ziakin kha, hiai a kha, thununna hong peuhmah chia kha, kipuanna hong baihlam di hi, chi. Hiai kha, Christian te hon deal na dan ahi chi thei ding ahi. Ahihleh tuna ginglou mite kha bang a chia leh. Ginglou mi piangthak lou te bel, Pathian gawt pah lou di nei ve. Gawt pah lou. Sum sinna bang illegal sum khong hon sin uh maw. Thil tuamtuam hon hih uh. Hilele matam kha khol lou. Lolo, a ching thei zaw maw. Bang a chih leh Pathian gawt pah lou in, a gawt mun na de si te ve. Chance pe lailai maw, chance pe lailai. Hong kikhek khak leh, thu ta hon thei a, hong piangthak khak leh, chia chance pia, chance pia. Khial mahmah hilou leh chance pe lailai. A si chiang a bel a thuk a thukna mun gawt mun lut di chihna hi ve. Huai ziakin kha, piangthak diktak te kha, Pathian in a hon deal dan kha khovel mite toh kibang lou. Huai ziakin kha, thil bang hiai laka, thil kham khat bang va hih guk dek leh chin leh. Hih thei pahpah lou di hi ve. Hiai ginglou mite na hih chiang bang lolo a ching thei uh, nang bang va hih dek leh chin, khatvei na hihna bang matam kha pah se di nei ve. Thei chiang, a ziak chu Pathian in huai dan deih lou ve chiang a maw. Huai ziakin kha, hiai Pathian thununna, na hinkhua a, na tuah khak zelzel leh, na piangthak taktak na hi chih na kichetna ding a, point khat ahi ve hiai. Hileleng, tuni a hih, kum nawn chiang a huai dan hih zel, a kum nawn chiang a huai dan hih zel, hiai bangbang hiam chia, na hih teng mah continue zel, thununna leh tang ngei lou, thununna leh tang ngei lou, tup mawng a leh na hih hi veve thou. Huchibang na hinkhua pai toutou a kikhekna om lou, bangmah thununna leh om mahmah lou, na hinkhua na zat leh bel, Christian na kichi hang a, piangthak lou Setan ta, sawn ta, a chih Laisiangthou in maw. Sawn ta hi zaw di nei, chih na kithei di. Huai ziakin kha, i Laisiangthou in kha, Korin saptuam ah, mi khat ana om a. A nu, a nu nawn toh, sauna ana kipawl in a. Huchibang ahi thei pen uh kha, saptuam ah hong kilang khia in a. Huai thu hong kiza vek ta. Zumna leh, bang hiam a ngai lou in a, kisak theihna lai in a. Ka khelhna tengteng ngaihdam ei ta ve leh, tun chu kau dandan om leh vangam kai thou di ka ve leh, chi hi uh hiau hi ding in chia nuam tak a. Zahtakna bei maw, zumna bei a na khosa. Ahihleh sawltak Paul in huai thu zai chiang a, Laisiangthou in gelh suk zialzial in, mi huchibang zaw a kha Toupa'n hotdam mai theihna ding in a, a sa Setan khut a pia uh. Chi mai. In hiai bang kha, a hun bei mah chi mai ni maw, a si hun mah leh. Chi mai. A taksa suksiat ding chi top mai ve. Setan pe leng ka chi maw hiai. Toupa ni chia hotdam a om theihna ding in. A kha bel maw, a kha bel. Toupa ni chia hotdam a om ding. Hileleng, tuna a sa tuh hihmang ding in Setan khut a pia uh chu. A leitung hinkhua kha. Sekai di chihna chu. Thei chiang maw. Huai ziakin kha, hiai ahi. Pathian in a piangthak diktak te kha. A hon deal dan kha, ana kibang hetlou ahi. Ginglou mite toh. I en leh, i en hetlou di ve maw te kha. Chih kha thei leh uthuai sa hi. Huai ziakin a, license, maw, license muhna dan bang a. Khelhna, ngaihdamna, na tan a, huchibang na gamtat tak leh, Pathian in kha, na tung a, thununna a sa thei toupa la ding in, huai thununna pen kha, na leitung hinkhua bang leh, bei di khop a leh kha, Pathian thununna hon pe di. Si ta dong a thununna hon pe thei Pathian ahi chih thei ding ahi. Huai ziakin kha, Christian hinkhua pen mawk gen hiam ahihkeileh, hichia, Pathian thutak pen, tangtawn tanna pen mawk eng bawl dan a, huai dan in, ka hih zenzen leh, khelhna teng ngaidam leh, kau dan kam kei di maw, chi dan in, chia ngaidam tak a, thu na lak leh, Pathian na tungthu lel di hi chih kha tuni'n thei leh uthuai sa hi. Huai ziakin a, Pathian in a, i pianthak zoh nung chiang a, hon deal dan pen toh, khovel mite a deal dan kibang lou ahi. Huai ziakin khelhna hi theithei lai mai hi diam. Hi zenzen lou ve, sawltak Paul in a chih bang in maw. Huai dan hi zenzen lou ahi. Huai ziakin a, en no. Na hinkhua a, thununna himhim khat leh tang kha nailou. Na pianthak ma a, na hinkhua toh lah kikhekna omlou. Huchibang hinkhua zang na hih leh tuh. Sawn ta, piangthak hilou di. Biakin kaikai leh chin leh, sawn ta hi lel ding hi. Maw, huaiziakin kha, hiai toh kha theisiam leng uthuai sa hi. Tuni'n a, saulou i gen kha, hiai teng hi a, Toupa'n a thu i gen khiakte leh, i sutte kha theisiam dingin i tan chiat hon vualzawl le chi hi.